جیل ء انتظامیہ سکا روڈ بیتے، او گوشی مار پرمیشن نیست، ما شمارا الاؤ کت نہ کناں، مار برز اچ پریشر ایں، او عامیں مردمے نہ ایں، ما اگہ کسانیں بھی چیزے کو مار سسپینڈ کت کناں۔ گڑا ما گوشتہ کہ مئے لیگل رائٹ ایں، آئی ء فیملی آئی ء ملت کت کن، بلے ایشاں انگا پدا ایکسکیوز داتا، سکا باز ودار کنائینتا، ما فلان جست کناں، آئی ء جست کناں، آئی ء جست کناں۔ ما نشتگیں ودار کتا، کتا، فلان ء فونش کتا، آ مردم ء فونش کتا، آ مردم ء فونش کتا۔ پدا مارا انچو راج داتا۔ ما گوشتا شر مسئلہ ہی نہ ایں، ما اگا ملت کت نہ کناں، گڑا شما اے سامان استاں، آئی ء ضرورت ء سامان، آئی ء گداں، شما انچو گر کتا، روڈ اچ برتا، آئی ء سامان آئی ء سر بکنے۔ اناں، مار اجازت نیست، ما اے وڑیں کار کت نہ کناں چوشیں۔ گڑا ما واپس اتکگیں، منت سماجت کتا، ریزسٹ کتا یا ہرچ وڑ کتا، دعوی کتا، بلے مئے گپ نہ زرتا، ما واپس اتکگیں۔ او پدا زی وھدے کہ ما شتگیں، من بوتگوں، منی برات بوتا، او گوار بوتا۔ مئے گوما سر عمران بھی مار گون بوتا۔ گڑا ایشاں پدا مسئلہ کتا، 3 گھنٹہ، 4 گھنٹہ ما ڈن ء ودار کتا کہ مار بل ء توکا الاؤ بکنے، ما رواں گنداں، وتی گوارا چاراں، آئی ء ضرورت ء سامان ء سر بکنے۔ گڑا برز ء اچ باریں چون چون باز گپ بوتا، مار ہچ ہچ الاؤ نہ ایں، شما ہچ سرپد بوگا نے۔ او وھدے کہ الاؤ کتا، آ بھی گوشتا کہ ما دگہ کس الاؤ کت نہ کناں، بس فیملی ء یک مردمے ما الاؤ کت کناں۔ و ما گوشتا آئی ء کاؤنسل استے، آئی ء لیگل رائٹ ایں، وتی کاؤنسل ء گوما بنندی، آئی ء سرپد بہ بیتے کہ آئی ء سرا چی چی ایلیگیشن جنگ بوتگاں۔ گوشی اناں، پرمیشن نیست، بس یک مردمے ملت کت کن۔ گڑا ما وھدے شتگوں توکا، توکا بھی من گھنٹہ ء ودار کتا۔ او مار اجازت نیست، ما اے مردماں سائیڈ بکناں، ما دگہ پولیس والاں سائیڈ بکناں، کیمرہ ہاں آف بکناں، گڑا ما کاراں۔ او مطلب دو سے گپ انچنیں کتا، کدی گپ اے وڑ بوتگاں، کدی گپ آ وڑ بوتگاں، حالانکہ ما لیگلی مئے سی این آئی سی زرتگاں، انٹری کتگاں، بلے انگا پدا دومی نیمگا گوشتا کہ ما چیرکانی شمار ملارینگایاں۔ کس سرپد مہ بیت، مئے ڈیوٹی ء سرا، مئے چی ء سرا مسئلہ بوت کن، نوکری اچ مار کشت کت کناں۔ ہیر گھنٹہ اچ رند وھدے ڈاکٹر آتکا، گڑا ڈاکٹر ء جند ما وھدے دیستا، منی جند سکا ایموشنل بوتا، پگل ء کتا، گڑا آئی ء کندتا، ہمے گوشتا پریشان مہ بے۔ او آئی ء اولی جست ہمے بوتا کہ باریں عالم بدئے لاش چون بوتاں، فیملی چون بو۔ ما ہما سک پریشان بوتگوں، ایشاں لاشانی گوما چون کو، فیملی چون کتاں، فیملی یلہ داتاں، لاش یلہ داتاں۔ چو ما سک جیڑگ ء بوتگوں، چو مہ بی کہ لاشاں ہما چیانی وڑا بکناں کہ دگہ ہما کہ 13 لاش بوتگاں، ایشاں زرتا کل کتگاں، اے لاشانی گوما بھی ہمے وڑ مہ بیتے۔ گڑا من تسلی داتا، من گوشتا، اناں، لاش فیملی آنی گوما ہوار یلہ داتا و فیملی ار گوشتا کہ ہاموشی ء بروئے وتی لاشاں کل بکنے۔ گڑا کمو مطمئن بو، گوشتے گڑا شر ایں۔ ما لاشانی واسطہ و فیملی آنی واسطہ سک پریشان بوتگوں۔ گڑا ما جست پرس کتا، وھدے ما ایف آئی آر آنی بابت ء گپ کتا، من گوشتا کہ تئی ای چیز ء سرا ایف آئی آر بوتا، او ہمے مردم کہ ایشاں روڈانی سرا جتا، اے درا شمئے سرا الزام جنگا انت، تئی سرا کتا یا ڈاکٹر صاحب یاں یا بی وائی سی ء دگہ کہ چی ہستا۔ گڑا آئی ء کندے کندے گوشتے، منا اے ریاست ء چہ ہمے امید بوتا و من زانتا کہ آ ہمے کار ء کن۔ باقی جندے وش بوتا، اولی روچ ء من دیستا مضبوط بوتا، ہمے گپے کتا کہ ہر چیزے کت کنے بکنے، او سنگتاں یا چی کریک ڈاؤن ء وڑا ایں، سنگتاں پارٹی ء یا تا دگہ مردم استاں آنر بہ بچارینے، سنگتاں بگوشے وتی حیال ء بکناں۔ او ما ادا وشاں، باقی ہر چیزے کت کنے منی واسطہ بکنے، باقی سنگتانی واسطہ بکنے کہ منی گوما ہوار بندوک بوتگاں یا برگ بوتگاں۔ ہیر مرچی ما پدا شتگوں، حالانکہ آرڈر آتکا، کورٹ آرڈر داتا کہ فیملی ملت کت کن، کاؤنسل ملت کت کناں، او ورگ ء کہ ہمے مسئلہ استاں، پرچا کہ مار بھروسہ نیست ورگ ء چی ء سرا کہ بوت کن انچونیں ورگ بدیاں کہ آنی توکا زہرے یا دگہ دومی سیمی چیزے مان کت کناں۔ ما ایز ا فیملی ریاست ء سرا بھروسہ ہچ وڑا کت نہ کناں۔ گڑا ایشاں ورگ بھی ڈینائی کتا، ما ورگ وتی وڑا دیاں، او ما رد داتا کہ یک چی استے، دگہ مردمے استے، ہمائی ء تھرو ما ورگاں دیم دیاں، چوشیں آئے ما اے ورگاں نہ دیاں۔ بلے مرچی کہ من وھدے شتگوں گڑا پدا ڈاکٹر ء گوشتا کہ ہمے زی کہ منی جند ء کہ ہمے عکس داتگ ات ٹویٹر ء، گڑا ایشاں ہمے کش و کر ء کہ ہرچی کہ پولیس بوتگاں، اے سرجیں سسپینڈ کتگاں، کشتگاں، دگہ نوکیں مردم آرتہ ایشاں۔ و ہما زالبول ء جند کہ بوتہ، آئی ء کہ ورگ داتگاں یا وتی لوگ اچ ورگے جوڑ کتہ، آ زالبول ء جند، زالبول ء جند اش کشتہ ایشاں۔ کہ باقی ہرچی کہ قیدی استاں، آنر کہ ہما ورگ رسگا انت، ایشنر بھی ہما ورگ رسیت، ایشنر ہچ وڑیں اسپیشل ٹریٹمنٹ نہ رسی۔ او ما ہیر ڈاکٹر ہمے گپ گوشتاں، باقی پدا ما سرپد بوتیں کہ دگہ لہتیں مردم ایشاں کشتا، او ایشاں ہمے گوشتا کہ او منی جند وھدے شتا، گڑا جیل ء حالت سکا دگہ وڑ بوتگاں، باریں چونیں چونیں مردم بوتگاں، روگ آیگ بوتا۔ او ڈاکٹر کہ مرچی من دیست، ڈاکٹر ء ہمے گو کہ مردمانر بگوشے منی واسطہ نہ تنا، سجیں مردمانی واسطہ توار چست بکناں، بیبرگ ء واسطہ توار چست بکناں، بیبرگ ء واسطہ من سک پریشان ہوں کہ آئی ء جند کہ استے معذوریں مردمے، و آئی ء انفیکشن بوت کن، ہرچ وڑ کت کنے بیبرگ ء واسطہ توار چست بکنے، و ہمے مردم کہ منی گوما بندوک بوتگاں یا روڈ انچ گلی انچ گرگ بوتگاں، ما ایشانی واسطہ پریشان ہوں، اے بار بار آئیگاں، چو مہ بی ہمے مردماں بزوراں و گار و بیگواہ بکناں۔ و ہرچی کہ پریشر بلڈ کت کنے، ہرچی کہ قوم ار بگوشے کہ منی واسطہ نہ تنا سجیں ہمے مردم برگ بوتگاں، بی وائی سی ء لیڈرشپ برگ بوتا، سجینانی واسطہ توار چست بکنے۔